Håfa adai, qué lo que? Ya bienvenido para i iyo-ku video pot i Dominikånu. Yanggen un fumino' CHamoru, yan sumåsaga hao gi Islas Marianas, siña un faisen hao: Håfa Dominikånu? Pat taotao månu i Dominikånu siha? Månu na gaige i Repúblika Dominikåna? Pues på'go bai hu esplika todu. Ya-ña i Dominikånu mama'fiesta, mangguaiya, u fanggosa i lina'la'. Achokka' chågo' i distånsia entre i dos tano'-ta, guaha parehu siha na kostumbre-ta. Hami i man Dominikånu, mañåsaga ham gi isla tropikåt. Parehu ha' hamyo. I lengguåhe, i historia, yan i lugåt geogråfiko, i anai guaha diferensiå-ta. Lao seguru yo' na siempre u siente parehu ha' gi gima' i CHamoru komu ha bisita iya Dominikåna. Manbanidosu ham ni kutturan-måmi, i historian-måmi yan i islan-måmi. Debi di un bisita este na sen bunitu na tåno' i Repúblika Dominikåna. An umali'e' hao yan un Dominikånu, saluda yan i chålek. Yanggen ya-mu, nå'i like, påtte yan suscribi. Nihi ya ta nå'i dångkolo na aplauso, pat na'palangpang kannai-miyu, para i primet na Dominikånu na fumino' CHamoru giya hita todus. Guaha meggai siha na CHamoru i malago' ya u såtba i lengguåhi-ta yan mantieni i kutturå-ta gi Islas Marianas, kontodu hami gi sanlagu. Lao nisisita ta fanhasso na siempre u tutuhon ya u kabåles todu empeñu yan ånimu-miyu, yanggen en tutuhon fumino' CHamoru på'go. Båsta i mamaila' na klas CHamoru, båsta gi unos kuåntos na dias, båsta agupa', sino tutuhon på'go na dia, yan på'go na minutu an un kuentusi taotao. Para kueyu yanggen ti CHamoru, lao hunggan nesesåriu na todu i taotao i hilo' i tano' ya u fanmatungo' na låla'la' ha' i lengguåhi-ta. Así a los chamorros. Si ustedes no van a comenzar a hablar en el chamorro, pues habla en español, la lengua que más pega con nuestra identidad, nuestra cultura, historia y lenguaje. Gracias por ver el video. Y no se olviden darle like, apoya a nuestro dominicano hablando chamorro, compártelo y suscríbanse, por favor. Bienvenido para i iyo-ku video pot i Dominikånu. Yanggen en tutuhon fumino' CHamoru.